कई पाणी आई रियो है यार, आज तो मजा आई गयो एकदम। अरे रमेशा, यहाँ कई कर रियो? हालो वई रियो नी, घरे साल। अरे पापा, खेलवा दो कोनी, अतरा दन में पाणी आयो ने। नी खेलनो नी, घरे साल तू तो। अरे पापा, खेलवा दो कोनी यार। ओ। मु लट्ठ लाऊं के तू साली पड़ेगा, साल घरे। ने कहो पापा, थी कई कर रहे हैं बारा, हैं? वणा काकी सा दिखी रहे हैं। कोनी रे, मु तो थोई देखवा आयो तो। सब मालूम है, थी राते 8 बजे क्यां जाओ, ने दन ने भी क्यां जाओ। लट्ठ लावा दे, तू घणो भक्की हो, हैं? पप्पा इतरे कई रियो घर। अरे, जो सही है, वो सही है के। मो मालूम है थे आखो दन क्यां पड़िया रो, वणा काकी सा के घरे सो रो नी थी। मम्मी ए कांवा देखो थांकी तो। अरे नाना, थे तो सीरियस लई लियो यार, मम्मी ए क्यों केगा नी अतरी की बात बोले। कांवा मु तो, मम्मी। कई होगा रे? नी थी दुई यां सब पाणी वरता में कई कर रहे? दुई टांगा ऊंची कर दो तो मु नी दूंगा था दुई के गोटा, हम जी आंटी। नी, यहाँ कई वाता कर रहे, अपने घर कोनी कई, घरे साली ने वाता कर लोगे। अरे कई कोनी, मैं तो अणी सुरा ए खेलता दिख्यो पाणी में, जो मु हेला पाड़वा आयो तो। कोनी मम्मी, ये लपराया कर रिया, ये वणा काकी सा के घरे थी आया अब। अरे कोनी कोनी, तू तो अणी वेंडी रांड का सुरा सक्कर में मत आ। हाँ मौसा, समझू, अबे घरे सालो दुई।